Tabea, selamat datang pa kita pe channel. Kali ini kita mo bahas satu topik bagi orang Manado ini so biasa, yang sering dorang dengar, yang sering dorang jumpai. Penasaran to apa yang kita mo bahas kali ini? Kalu penasaran, langsung saja cekidot. Kita mo bahas kali ini yaitu kata-kata yang sering torang dengar kalu torang baku dapa deng torang pe tamang-tamang yang so lama nyanda torang baku dapa, pasti dorang ja bilang kata-kata ini. Pasti tamang-tamang samua so tau kata-kata apa yang sering torang dengar dari dorang. Langsung saja. Pertama, kata-kata yang sering torang dengar kalu torang baku dapa deng tong pe tamang-tamang lama, pertama, yaitu pasti dorang bilang, "So sombong." Bagi orang Manado ini so biasa, bukan cuma ngoni. Kita juga, kalu kita baku dapa deng ta pe tamang lama, kong dorang ja bilang, "So sombong ngana, na jaga batogor," inilah, itulah. Padahal kita biasa-biasa jo, malahan kita Yang kedua, dari sebelumnya dong bilang so sombong, dorang sambung dengan so tabae. "So sombong ngana skarang, mentang-mentang ngana so tabae." So tabae bagaimana? Kita dari dulu sampe skarang tetap sama. Tetap bajalang kaki, tetap pigi ini, pigi itu, lalu kita ta boleh lari sama Flash, tetap sama jo bajalang kaki sama deng dorang, lari sama deng dorang, melakukan aktivitas sama deng dorang, nintau tabae apa. Yang ketiga, ini sangat tragis kalu kita baku dapa deng ta pe tamang lama so lama nyanda baku dapa, kong dorang tanya ini, bilang ini. Yang ketiga, yaitu dorang tanya, dorang bilang, "So anak brapa?" So anak brapa? Anak brapa? Padahal kita belum nikah, padahal kita belum ada anak, kong dorang so tanya. Belum nikah, kong dorang so tanya anak brapa, so di rumah ada kacili brapa. Kong abis dari dorang tanya so anak brapa, kong dorang tanya, "Kapan nikah?" Kalu nikah, aminkan saja. Mudah-mudahan secepatnya dengan orang yang terbaik, yang orang yang saya cintai. Oke. Tadi kita so bahas kata-kata yang sering torang dengar kalu torang baku dapa deng torang pe tamang-tamang lama. Kalu tamang-tamang samua senang dengan video ini, tamang-tamang boleh share, tamang-tamang boleh like, dengan jangan lupa subscribe channel saya. Oke? Nanti torang baku dapa di video selanjutnya.